Väöl succes! Christel en Quinn! Goojendaag, hie vanaaf Central Park. Nicky, Jo is helaas d'r neet. Hae is aan de anger kantj van de plas. Toch wil ich namens Jo hieël erg väöl muzikaal plezeer winse. Good, dus wat ich höb altied vertèld, ein plus ein is drie. Dus det kump hie allemaol good. Hieël väöl plezeer, Quinn en Christel. Hoi, hoi. Hey, ja, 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 ja. Ja, det mót veur höbbe. Hey, Christel en Quinn. Hey, het nuuj duo. Het nuuj duo oet Venlo. Ja, det klop. Veer wille uch oeteraard hieël väöl succes winse. Veer weite oet ervaring wie het is, det Quinn ein naas haet veur het creëre van duo's. Dus det, Ja, en ouch wie 't is óm es duo hie te goon. Mer veer hawwe eigelik ein bietje gehaop det Christel mit ós speelt. Ja. Jammer. Mer gemiste kans, Christel. Ja, ja. Mer veer gunne het Quinn ouch waal. Dus, mer nogmaals in eder geval hieël väöl succes mit het nuuj duo Christel en Quinn. Zeker weten. Ja, kijk, het gaat goed komen. Ik ben ervan overtuigd dat het publiek het volledig gaat oppakken, uiteraard. Want het zijn allemaal bekende leedjes met allemaal nieuwe leedjes erbie. En we gaon elkaar sowieso de komende periode ook nog regelmatig tegenkomen op de planke. Dus, Dat weet ik zeker. Heel veel succes. Doei, doei, doei. Hoi. Ciao. Want ik zou nog levenslang, levenslang niet leven